Husat gat namba tri ai, husat yu ting ol save long dispela? Yumi gat planti brata susa husat i olsem bipo. Ol husat i tok olsem ol gat namba tri ai, askim ol husat bai win long sweepstakes o long lotri. Ol husat gat namba tri ai, husat yu ting ol save long dispela, dispela, dispela? Em no tru olsem i gat namba tri ai. Ol gat spirit nogut tasol, blo glasim nabaut lo kain kain ol skelim. Ol inap lukim ol gat namba tri ai, ol gat kas, ol gat crystal ball, ol gat satu, ol yusim planti samting blo mekim ol man long bilip. Em olsem tambu mama blo wanpla wokman blo yumi. Tambu mama blong em, em glasmeri arere lo haus lotu lo wanpla blo Manila. Em wanpla blo ol glasman na meri husat ol tok ol gat namba tri ai. Mi tok, "Mama, blong wanem yu wok olsem?" "Bikos mi no gat man moa," em tok. "Mi nid lo helpim ol pikinini blo mi, long lukautim ol." "Yu bilip lo ol toktok blo yu yet o?" mi tok. Em tok, "Nogat." Em tok, "Mi toktok nating tasol, toktok nating, olsem na ol man bai peim mi." Em tru, mama blo misis blo wokman bin tok olsem, em no bilip lo ol toktok blong em. Tasol tru, i gat ol man husat painim glasman, na moa yet ol husat no klia lo displa, ol save baim ol glasman 200, 300, taim yu mekim naispla toktok. Sapos yu mekim wok glasman lo maniman, em bai givim yu 1 grand. Olsem na em tok, em gutpla bisnis. Tasol em tok, "Brata Eli, taim bai kam, mi bai stop lo displa wok." Nau ating em mas stop pinis. Yumi gat planti brata susa husat i olsem bipo, husat i tok olsem ol lukim sampla samting, ol gat namba tri ai, tasol ol hambak tasol long ol man olsem na ol man bai givim biknem lo ol. Tasol tru, ol toktok nating tasol, sapos em bai kamap o nogat. I gat kain ol lain olsem, sapos ol kamap o nogat, ol no bisi, bikos ol narapla i wok mani long em.